Ага тойрогой дэбисхэр дээрэ буряад хэлэнэй фестивалиин жэл бүри эмхидхэгдэжэ байдагые булта мэдэнэбди. Манай түрэл хэлэн ЮНЕСКО-гой шиидхэбэреэр хосоржо байһан хэлэнүүдэй тоодо оруулагдаһан. Тиимэһээ эхэ хэлэнэйнгээ баялигтай, һайхантай, сэсэнтэй танилсуулан, үхибүүдтэ түрэл хэлэндээ дурлал түрүүлхын түлөө элдэб аргануудые бэдэрхэ, һонирхолтойгоор ажалаа ябуулха гэжэ оролдонобди. Буряад хэлэнэй фестивалиин туршада эмхидхэгдэдэг олон тоото хэмжээ ябуулгануудай нэгэн болохо «Баян даа, түрэлхи хэлэмнай» гэһэн заншалта мүрысөөн арбадахяа үнгэргэгдэжэ байна. Энэ 10 жэл соо манай мүрысөөндэ буряад хэлэ факультативаар үзэдэг һурагшад, Дулдарга, Могойто, Ага тосхонуудай үхибүүд хэлэнэйнгээ ураниие, шадабарияа, талаан бэлигээ харуулаа. Хүн бүхэн түрэһэн эхэтэй, түрэлхи хэлэтэй, түрэһэн тоонто нютагтай. Тиимэһээ би буряад хадаа буряад хэлые мэдэхэ ёһотойб гэжэ улад зоноймнай ойлгохонь шухала. Тиимэһээ гол зорилгомнай хадаа аба эжынгээ хэлэ, буряад арадайнгаа түүхэ, уран урлал, дуу хүгжэм, ёһо заншал залуу үетэндөө дамжуулга болоно. Заншалта мүрысөөнэймнай янзанууд жэл бүхэндэ һэлгэдэг. Жэшээлбэл, визитка, бүлгэмтэеэ танилсуулга, капитануудай мүрысөөн, разминка, зохёохы конкурс, гэрэй даабари, кроссворд таалга, блиц асуудал, реклама, видео харуулга гэхэ мэтэ. Багшын оролдолгоор хабаадагшад бэлдэлгэ һайтай ерэдэг гэжэ тэмдэглэлтэй. Үхибүүд дуратайгаар манай мүрысөөндэ хабаададаг. Гоё һайхан буряад хубсаһаа үмдөөд, аялга дуугаа дуулан, ёохор хатараа бүжэглэн, үнэхөөрөөл мартагдашагүйгөөр буряад хэлэнэй һайндэр үнгэргэгдэдэг. Үхибүүд арадай аман зохёолтой, ёһо заншалтай танилсана, Ага нютагайнгаа түүхэ мэдэдэг болоно, хоёр хэлые тэгшэ мэдэдэг болоно. Амгалан үдэрөөр, амар мэндэ, хүндэтэ һурагшад ба багшанар! Би хадаа Бабу Балбарай Арсаланай Тамир гээшэб. Гурбадахи һургуулиин выпускник. Сейчас я являюсь студентом первого курса НГТУ, Новосибирский государственный технический университет, факультета мехатроники и автоматизации. Также являюсь старостой своей группы и членом студсовета нашего факультета. Мүнөөдэр Цыбен Жамсараногой нэрэмжэтэ Агын хизаарай номой сан «Баян даа, түрэлхи хэлэмнай» гэжэ мүрысөөндэ таанадые бултыетнай суглуулаад, тиихэдэ таанадууд бүхы тархи соо байһан буряад хэлые газаашань гаргуулаад, мүрысөөндэ харуулаад, бултыень гаргагты, оройе харуулагты. Тиигээд бултантнай иимэ үгэнүүдые үреэлнэб: үглөө бүри сэржэмээ үргэжэ, үдэр бүри бурхандаа зальбаржа, боди сагаан сэдьхэл сэдьхэжэ, буянтай, хэшэгтэй ябахатнай болтогой. Буряад хэлые бү мартаял. Буряад арадаа суурхуулжа ябаял. Буряад ороноо түүрээн магтаял. Поверьте, даже в больших городах бурятов все знают, бурятов все уважают, так что не забывайте свой родной язык, и всё, что делается в Агинске для поддержания и сохранения бурятского языка, делается не просто так. Так что не забывайте свой язык. Библиотека имени Цыбена Жамсарано. Всем спасибо за внимание, и пусть победят сильнейшие. Сайн байна. Жэл бүри намартаа Агымнай тойрогто буряад хэлэнэй фестиваль үнгэрдэг гээшэ ааб даа. Цыбен Жамсараногой номой сангай дэргэдэ «Баян даа, буряад хэлэмнай» гэһэн конкурс ехэ зохидоор үнгэрдэг. Манай Амитхаашын дунда һургуулиин үхибүүд энэ конкурсдо ехэ дуратайгаар хабаададаг. Энэ конкурсын зорилго хадаа буряад хэлые хүгжөөхэ, үхибүүдые буряад хэлэндэ дурлал түрүүлхэ гэһэн зорилготой. Энэ конкурсдо үхибүүдэй гэртэхин баһал хабаадалсадаг. Наада, тэмсээ, мүрысөөнүүдэй шагнал олгоһон шиидхэбэри гаргаха үүргэтэй хүндэтэ жюриин гэшүүд манай урилгаар ерэдэг. Үхибүүн бүхэнэй харюу анхаран шагнажа, тэдэнэй дунда эрхимүүдые элирүүлхэ бэлэн хэрэг бэшэ. «Баян даа, түрэлхи хэлэмнай» гэһэн тойрогой һургуулиин дундахи үхибүүдэй мүрысөөн хадаа ехэ удха шанартай. Ургажа ябаа улаан бургааһад үри хүүгэдтэмнай түрэл хэлэеэ шудалха хэрэгтэ ехэл нүлөө үгэдэг мүрысөөн гээшэ. Энэ мүрысөөндэ хабаадахын тула манай үхибүүд түрэл хэлэеэ, түүхэ, ёһо заншал, намтар гээшые бүхыень үзэнэ ха юм даа. Энэ үхибүүдые энэ мүрысөөндэ бэлдэһэн багшанар, буряад хэлэ бэшэгээ дэмжэжэ ябаһан мэргэжэлтэд ехэхэн ажал ябуулна гээшэ. Энэ номой сангай ажалшад хадаа энэ гоё һайхан мүрысөөн үнгэргэһөөр аяар 10 жэл үнгэршэбэ. Энэ мүрысөөндэ үхибүүдэй ажал сэгнэхын тула намайе хаяа урядаг, хаража байхада ехэл зохид, зүрхэ сэдьхэл хүдэлгэмэ ажалнууд асарһан байдаг. Тиигээд саашадаа энэхэн мүрысөөн үшөө улам үргэн, дэлисэтэй болжо байхыень үреэнэб. Номой сангай ажалшадта ехэхэн ажал ябуулга хэжэ байһыень тэмдэглээд, саашанхи ажалдань амжалта хүсэнэб. Түрэл хэлэеэ, ёһо заншалаа үри хүүгэднай мэдэжэ, һуража ябахань болтогой даа. Хүн бүхэн эгээл түрүүн гэр бүлэ соогоо түрэл хэлэн дээрээ хөөрэлдэхэ ёһотой. Манай хэлэн сэдьхэл хүдэлгэмэ хурса, уян, баян ха юм даа. Тиимэһээ түрэл хэлэеэ һайн мэдэхэ ёһотойбди. Ажалдаа, һуралсалдаа, юрын байдалдашье буряадаар хөөрэлдэжэ байгаа һаамнай, үндэһэн хэлэнэймнай хосорхогүйнь лабтай. «Баян даа, түрэлхи хэлэмнай» гэһэн мүрысөөн манай номой сангай хэмжээ ябуулгануудай элитэдэ онсо һуури эзэлнэ гэхэдэ алдуугүй. Тиимэһээ энэ мүрысөөмнай саашадаа һалбаржа, буряад хэлэмнай хүгжэжэ байхань болтогой.